Tapang han to ita. Saka saan i, haw, o sakafana'aw to ita to ni losay to no lawac no loma'. Adihay ko makera ita, ato manengneng iso ko picokaymas no mato'asay itiya, o sakafana' kita kira, maan kora, saka miminta misadak, mafana'ay, sadak no ko namo a taneng, a mipatili'ay tini, inay. Ira to o tayal no mato'asay, pako'elasen sa itini, ira matilid kilo, sa ko no kamangay nira. Naway hanen ta haw, o maan to ko ta'adoan no kamangay to ikor to. Matira o caciyaw ta, a mafokil to kikay, o papasifana' sa. Mamaan sa, ano mipalal sa ira kikay, ato ito pito no ko pipalal ira kikay. Sanay to no lawla mako haw. Anini saan haw. Saka kami ta kona sowal, 用故事的方式了哈。第一个，自己的经验。好，ano maan ko misowalan ako itini haw, 自己的经验。 Sowalen, ta o matengilay iso nani to'as, ato ano sapayo aca, ano maan ko sapipayo na malitengay to nika cakilis no tatirengan iso, a doka tatirengan iso. Hay sowalen, ta o roma sato, mirangiay aca, maminay a sowalen, ano ira ko caay katadong, caay ka ira ko sasomowal, miso'angay. Nan, 才是真正大家批判, haw. O, aya, sowal inay ko sa 'aloman, caay ta ko ta patosokan, matangay to kora kira. Na kira, tatak awaay kira ko mamifelihay to ni, ano mimita ko katakaw na nira. Hay, matiraay saan, hay, han niyam kira. Ayaw to ikor, ikor. Nang kira to fana', a masamaan to tara micokaymas to ni aya. Ayo, aya, makamay kira. So kira, tiya to a mahapinang ko kaso'elin to no misowalan kita anini. Haw. Saayaw haw. Aka kita ka hiya haw, ka hiya ko faloco', paska ko faloco' a somowal, sowal hanca haw. Na sanga'ayay sa, 不要超过5分钟啦, nga'ay adihay malaya haw. Kakayaan iso haw, awa to ma solo ko romaroma ira a sowal. Nengneng ta itini haw, o maan ko saayaw ita, ini kita. Honi ka mi'icep, pakayni ho 'icep haw. O maan ko 功能 no 'icep. O maan ko tatodong nira itini tatirengan ta, i 'orip ita. Sa. Hay. Ada, iso, ita ka. Mananam kira komaen. Kaso'ay sato kaenen. Na, ano saso'ay sato kaenen. Mato sa itiya. Mato ko nira sa tiya sato kaenen. Roma sato i maan. Sapafa'ed to tireng to kasinawan. So, sopinang sa to kica sawder sa. Nanam sato. Hay, mananam kira komaen. Icowa aca, matengilay ako haw ito sa. To nano awaen ako. Tama na ako so mateng siya. Apa na kamo kamo ay? So aca to mato'asay. Sa. Sa ipa sipa na ako na mato'asay. Icowa ya, boy, ya. Sa ciyaw nara. Kira sato i, kasinawan i, sa ka'icep kamo. Ya, cawa, cawa. Ya, tira komaen sa, komaen ka'icep. Ano roma, ya, sa ka'icep i. O sa fa'ed sa tireng. Tiri si, na, ita sa tireng i. Sa. Tira, tira. Tira, ya, ko makafana'an. Kafana'an so. Ay, sa ciyaw mato'asay. Saka ira ko malo maan i tiri 'orip ita. Ta anini to i, sato ya tolo ciray, 半天, kira ya maya, nawhani ya, somos, somos, somos. Nanay ya. Nawhani kala simocan anini, somos ko kaos ya, ko iso. O, pakayni to ni ita, ano saka paramramen to kira. Apor i, iraay ko tapang ko ni ko pipi'ad. Saka caay o kakataan. Ko 'icep. Saka 'icep aca, saka caay o kakataan, saka ahen to mare. Ano o fira i, o sopicera to, fohat to fitoka ita, to tinaay ita, to saka halikaen, ano to, ira, saka, ano paramramen to apor i, endi i, ora, ira to masaan, 因为 apor 本身是会发热、发呆。 Hay. Hay. Safong han i, nalong ko apor, nalong ko lokay. Sa, ano paramramen to apor i, paretan. Saka, iraay to kora saka tongal, hay, 本身是, 它是 sapipiyas to tatirengan, o caay i, saka tongal no tiya a komaen to masamaamaanay, halikaen to tamdaw. Hatira ko koya, ko no pakayni, ya sirsiran kora cacay ira, 它的药性. Sa, anini ko tamdaw i, ko niya fira i, sapitafo ira to 料理. O fira, tafo ira to 料理, tangtang, tamay, ato ko to dateng, to titi, 用 槟榔叶. O, mana ma槟榔叶an, yano lotok no tokos. A, ito, ha, oranan. Itini ta, ano tayni itini i Paliwan, ira makaen ira to koranan. Itini kita na 'Amis awa. Hay, hay. Itira kami yo so. No, di tengah no miya ira sanga'ay, satafo ira to titi, satafo to tangtang. Kora hanen a halikaen, ha, sanay kira, o fira 是健胃. Hay, 会开胃就对了。 开胃，对。 Saka kita tora 'icep, sanay, tolo kira hay, o apor, o fira, 对。'Icep. Hay, sato nga'ayay kora misowal kita. Nika anini sato kona pasifana'ay kitanan, ira ko tatiih hanaw. Ira ko kira soko no to a sato kita tatiih. O, oniyan ini haw, ya, ayaw, ay, matengiltengil ko mangoday. Maponiay ko wadis. Saan, awaay matengil ko hatiraay. Ko hatiraay hayan kiya 癌症. Awaay matengil. Ora saka iraay, niparamraman to to masamaamaanay. Caay ko apor aca, iraay ko masamaamaanay, 你不但那个变成化学作用，这不就伤害到我们的这个 apor. 现在这，anini, 对，现在白灰，没有红灰了。为什么？真正的你如果爱读，有红灰。在现在都是白灰了，以前还有红灰。 怎么来都不是妈妈。 啊，怎么，对。 甘草 啊，这个，你那个国家癌的没办法。 甘草还好啊，甘草是天然植物啊，有嘛，都红烧肉，不知道我。Hay, onini aca itini i Kani tahaw. Tini i 'orip ita haw, awaay ko tatodong nona ita haw. Deng ko rira aca. Hay, hatira aca. O, hay, o saka roma, rowalis han ha. O, hay. Ni 老师, ona tatirengan no 'icep, sa kira 'icep aca, o sapimaan no mato'asay itiya ho. Wata, mo cel, nengneng kora sa. Caay sato hakiya ka sapimaan no 'icep. Hay, ora, 'orip ita. 主要它是藤的，ya, 它在那个 土地。 Manahol, 当初啊，manahol, ano yani sota, sa sapalan. O, ira i kapakang tiya haw. 对。 Manengneng to namo ko lonong no malitengay tiya haw. Pata'araw ako ko. Padahal ho. Fokeloh. Para, ama. Fokeloh. Hay, kilang kiyami haw. Hay. Lano nira o fokeloh. Enem. Hay, hay, hay. Saka, ano tata'ang, mana ko pasawali tata'ang ko faliyos. Fali, ano sa haw. Mitaro fali. Man. Ya o wawa kiyami haw. Ya 旗鼓, ya tata'ang. A, mafaliyos kita, sa maopoh na ini, na itira i omah, na han caay to ka sa to ko rakat haw. Lokay to, macakat, papat haw, ya misa mata nira haw. Ya arit, hay, hay. Pakapinoy tiya lawat nira haw. Hay. Lawat mo nira ko fokeloh. Fokeloh, hay, tapi. Ano to kaofangan nira kiya fokeloh. Pifalongan nira, sepat. Hatiraay. 所以 ya katilian nira 就是 fokeloh. Sa misal, tilian kiya 'icep kiyami lano haw. Manahol, hatira, ano kalahecek no loma' caay ka tanektek ko 'icep. 它可以做 nito, ya, hay, o toked, o toked, Hay, 上梁。屋梁。 Hay, 上梁。Anca o fi nira, 梁。Hay, a, o 'icep 就是可以,一方面是可以提神的哈。提神。A, maemin, a, 有精神, ya malitengay tiya ho, ko niyam, 'alo ko niyam a. Hay, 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 mimin to kiya kaciilay kiya haw, tolo hananay kiya kafkam. Ko caay ko cingay kasa a. Para ako nano mala'akolay to ko niyam a sa'ayaw, coko ko. Hay. Ko 'alo to caca ko niyam. Cekiw ko no pasawali. Tangta'angay, micekiw ko ra malitengay kira, minokay haw, ira masa'opo niyam. Saka kamangay, pisaw ta. Tola, tola, oriranan. Koy, kako kamang iya ni cikira, sa wana, sa mana malitengay koni sa. Na, ala kamangan kiya mo sa malitengay, ko isa na. Haw. Hay, 我再补充哦。我那癌症盘的那30万大家好。来,我听了两种就红起来了。 哦。 哎,在 away ko 'apol, away ko 'apol, tumtumbahan to 那个是一个 ya maolahay malengaw itira i 'alo'aloan ta malonangay kiyami. Cepok kahanay so? A? Cepok. Cepok, koy cepok. Cepok sa i lotokay. 这个是在水里的。Ya malalokay malengaw kiyami cepok. 知道哈? 知道,知道。 哦。 Mana hakora. 水流安排啦,水流安排啦,那个 olahay ira no. Ay, ko no Pangcah. Ay, 这个台,这个 harateng koranan hari, mana to no kira a kilangan. Pacamol han nira to kilang to, papano kilang. Ira hana pocat to kilang, hananay kiya i haw, tayso niya sowal kiya. Ya sa'ayaway a pocat, pocat cira kiya, cakahay. Kira caan koranan, a, kira, 里面还有一个。 第二层。He, a, 叫头,a, 那个软软。Ye pocat, pocat cira, cakahay. 一个是 cakahay. O tofa. A. Caka o tofa han kora. Ay, keno ay. Ina loma' yo. Laloma'ay to, nora, ya. E, maolahay to malonangay. Maolahay. E, kiya hatiraay kora ni sowal nako hatini. A, roma sato cihaw. Pacamol han nira ta, mana no payrang, kafana'an namo ara teki. Ya, cihak hananay no 'Amis. Ay, cihak. Cihak. 那个配下来吃就红了。 就红了。 哎,就这样,那个对身体都没有什么影响。 我们有没有发现哈?Ano to'as haw, mami malecad. Ano falohay haw 东西 caay to kalecad. Cihak, cihak han niyam kora. Ay, 我还日本人。 那个配下来就红了。 Ano to'as kora. Ay, 外皮粗粗的。 哎,啊,它那个皮也可以,让它 cihak。啊,ano pitik ka. Pocat tadi ka mapetek ka, falohay han ka kangda. 那个,很像对身体没有什么伤害。 Tiya ho i, kaherekan no kasasinso no sipong i, hatiraay ko 'icel no mato'asay kira. 'Icel mi, kilim to. 但是 'icel 没有看,根本就没有看到,没有看到。 好,cila kami haw, o pakayni i 药用 haw, sowal haw. Hiya ta misafeco, 先讲外用的 haw, 外伤的。Cila, caay ka lepon kiya sowal iso tiya, 外伤的 a, yo no, ni o kilakilangan, o say haw. A, nga'ay sowal iso anini. Kiya caay ka sowal iso. Hay. Ngato to ranan haw. Kira i kiya kilang hananay to, no payranay to, ciw hananay, o lafi i nga'ay. So'a kincen, na, kiray ko ha, si hanay. Ika siyaw so'oy, pasengay to. Mana kilangan ko? Ciw, ano payran. Ciw. 那个是 ano Pangcah. A? Ciw. Mana ano Pangcah. Nilalatay. No. Ciw. 没有,没有,这个 nilalat. Kilang aca. manga'ay makera ko hatira to matini. Matama. 哎,护理还有哦。 Ira, caray. Ay, caay ka. Kamo aca, caray. Kamo caray. Awa itira. Ini. Ira i cacikaw. Awa itira. Awa i cacikaw. Awa i cacikaw. Piki itiniay iya, i 风干。 走那个糖厂那一条路。 哦。 下去。 那边后面的国小啊。 嗨，从那边也可以。哎，那边也有。对，来，它不会乱长的。哦，它不会乱长的。 Ira ko ra 季节性的，ira malangaw haw. 我不晓得是有季节没季节，但 mano' saka, mano' ira to saw to hatiniay to. 哦，都有。 现在去也有了。Araw to, araw to, ha. 那个，kilang ha. 我弄了，不然呢，那个，ano, 你3年的打伤好。 A ngero to masetiya a mapepekay kiyami, ano o tayal aca, no rorayan, 那个也可以吃啦，当然，但是它的吃法，mitangtangan，三碗水，煮到剩下一碗水，后来加 一碗的米酒。 Ako, hana aca. O hana aca ira. Halo pata, halo, o hana aca ira. Itireng ira. O kilang. Ya kilang ira cikena. Ken. Lami. 这样。 这个根呢，这部分。 Manga'ay ma'ala, ano, cirimaw. Cirimaw i, 可以拿到。那个是内伤的。Ano, no aniniay mapepekay, 那是最简单的。Ya papa no calamay. 啊，榕树。那这 calamay 比，不是，calamay 是比较那个啦，那个。 它是枫树。 不是，ya cepo' hananay kiyami. Cepo' 应该是大家 不晓得。Halo ay, ya cepo' hananay so. Ci Falo ko cepo' hananay ko calay, sano 金针来 ko hanay 那个 ko saway, 它不是红的，哦，白的。 老师，他说 cepo' 的话是白色的。 Kono cepo' ay. 它 calamay 没有开花。 哦。 Calamay 没有开花，但是它吃那个心而已。七片啊。 七片啊。 有规定。 哦。 哎，七片。Tangsolaay ma, ya koranan, sa koranan, sapipater paca kora, 内伤 koranan, 但是要吃，真的，要 sowal ko iso ni. 那个是一种而已，ya kilang aca，单炒一个就可以用了。 哎，那个是两种配酒而已。 哦，对。 那个水煮气。 Ira ko cima ko mafana'. 内伤。 哎，外伤的。 一个是枫树。 枫树。 哎，它的叶子比。 哦，枫树。 哎，枫树。那这个，那就会变红树啊，现在那个。 有枫叶啊，那种。枫叶。 啊，枫叶，对。好，那个决定是五角。五角的。 枫树，然后你的皮啦，哈，你来煮，那是对身体内伤的有好处。再来一个，无花果树。 哦。还有一个无花果树，这个本来就是无花果树。我说别，sofi ada, dano ama ako to, ya to mangero'ay a kolong. O, ano Pangcah hay, Pangcah na? Ma'ang 无花果？Ma'ang, 圣经里面无花果叫什么？ 对，圣经里面有啊。 花果。Pangcah 吗？ 哎，我忘记了。无花果树，那个叶子啊，都跟它拿来的。对啊，牛和这个和猪，哦，但是我们因为它有香味香气， 无花果。但是 itini tamdaw i, 使身体强壮，这个 haira san, 身体非常强壮，不容易衰弱。无花果。 Papa. Papa, 给它 tangtangen. 一起哦。 啊，给它 tangtang 就来吃，给牛吃，给猪吃的话，生生的 tangtang 它就会吃。这个苦力苦，使身体强壮。马上就吃，那个无花果。 Ora nanca, awaay ko lamlamila. Awaay. 啊，把它，啊，那你到东北有人呐，啊，就变花样，加那个酱油浇的老公。就只加那个东西啊，里面我一闻无花果，我马上我闻出来，我说我从小我就闻这个味道。 哦。他说你怎么知道？我说这个味道我从小就在闻，就无花果。Para to romaroma kiya, 讲一个的老婆，去给他剁了，给他。 强壮。 你可能不知道，这个一直一点嘛。 哎，我把那个他们老给了。那讲一个的老婆，哎，那去给他剁了，给他把不离了，吃了啦。 Awaay. Ay, o nisanga'an tira, panano? Anano? Awaay, awaay, awaay. Awaay. Ay, sa awaay, o kiso saan. 哎，他说无花果是很好，对我们的动物也好，对我们的身体也很好。 哎，这个 sokon。Sokon 好，哎。还有无花果。哎。他说过，哎，在圣经里面说的，对，无花果就非常好的药，身体，哦，那么，那个，竹， 不是 sokon。Sokon 啊，哎，圣经里面的话叫 sokon。 我有种啊，那边。 我这边我也找，我没看到无花果。 有啊，在那边。 啊。橄榄。 那个，你拿那个叶子一揉，很香，fangsis。 橄榄是 olive 嘛。 很香，我找找，那味道很香。 Hay, 特别说 itiya 枫树，o maan no Pangcah, 不是 mahaen ko 枫树, o maan. 是不是？Alingol hay, alingol 是枫树。 对呀，枫树，alingol。Ci Kawasin ko pitengil nira ko. Hay, alingol 呢 Saci. 刚刚已经讲到 alingol 是吧？ 对，枫树。它这个是对，mangaro' ko tatirengan, 对，tangtangan, 然后，当作来洗澡用。 哦，也不错 啊。啊，对，对，还有啊。 只有五叶松 才可以。五叶，哎，有三叶，哎，那个真的好。 那个不行。 不太好。 啊，七叶松。 哎呦， 变色了嘛。 五叶片的。五 片的啦。 哦，五叶啊。 啊。我打断一下哈，他们风味餐结束，你们要不要去试吃？要啊。一整盘，要 试吃啊。现在，喝汤一下啦。 可以啊。 先下课一下。 先下课，先 下课啊，哎，这样子，你们还等着，我们去试吃一下。